Kapong ngenikich meinisin. I want to read a scripture today, or a few scriptures today, and I want us to really challenge ourselves. Nupwen ngang upwe anneani, and then you just ask this question to yourself. Ngang mi fori, ika ngang mi nom non met ekkei verses ra apasa. Okay. Iwe met a apasa non puken Luke chapter 13, verse 23 and 24. Emon a feito ren Jises a eisini, Ai Samon, ifa usun? Repwe chokukkun chok ir mi kuna manau? Repwe chokukkun chok ir mi kuna manau? Iwe iei met Jises Kraist a ponueni. Oupwe achocho, ami oupwe tonong non ewe asam mi pwakukkun. Era sipwe achocho. So the question ngenikich, epwe challenge ngenikich meinisin. Kich mi achocho ach sipwe tonong non ei asam mi pwakukkun? Kich mi achocho ach sipwe kuna ei manau esemuch non Jises Kraist? Kich mi achocho, ika kich sia chok apasa pwe kich mi nuku, nge ese wor fruit ika uwan ach ei nukunuk? Ika kich mi achocho, ika kich mi apasa pwe sia nuku, nge mi wor ei angangen achocho ach sipwe kuna, ach sipwe tongeni tonong non ei pwang mi pwakukkun. Jises even described nge ena asam iwe mi pwakukkun. Jesus Christ described it, mi fakkun pwakukkun. Iwe if, ika mi pwakukkun, iwe mi weires ach sipwe tonong non. Iwe nge ina pwata a erenikich nge sipwe achocho. Sipwe fakkun achocho. Fosun Merika era, we must strive. Strive to enter into the narrow gate. Ai upwe awesano, era, oupwe achocho ami oupwe tonong non ewe asam mi pwakukkun. Pun chommong aramas ra sotuni ar repwe tonong non, nge resap tongeni. Praise the Lord. An kapas mi fakkun weweoch, wenechar, ennet. We must, if I were, challenge ourselves today. Are we living comfortably? Nge ese wor strive, ese wor achocho ach sipwe tongeni tonong non ei pwang mi pwakukkun, ika ei asam mi pwakukkun. The Lord Jesus Christ mi describe-ini, mi fakkun pwakukkun. Emon mwan eto kapas eis ngeni, epwe chommong chon tonong, ika epwe chokukkun chon chok ar repwe tonong non ei, repwe kuna ei manau esemuch. Iwe Jises Kraist a ponueni, ia ponuan, oupwe achocho. Oupwe achocho. Oh, praise the Lord. Oupwe achocho. Ai upwe anneani pwan ei verse non puken Foffor sopun 14. E apasa, ra apochokunano ekkewe chon nuku o onukucharer pwe repwe tupwen non ar nukunuk. Ra pwan urenir pwan eureniki aramas. Oupwe ika sipwe tonong non muun Kot ren riaffou mi chommong. Pwan eureniki aramas ir mi ra nukunuk non Jises Kraist. Erenir nge sipwe tonong non muun Kot ren riaffou mi chommong. Again, Jises Kraist mi erenikich non an pwisin an kapas, e apasa nge sipwe achocho. Sipwe achocho ach sipwe tonong non ei asam mi pwakukkun. Sipwe fokkun strive. Iwe Paul a pwan erenikich souneng non ei fansoun, non puken Foffor 14, era sipwe tonong non ei muun Kot ren riaffou mi chommong. Sipwe tonong non ei muun Kot ren riaffou mi chommong. You see, it's mi tied up ngeni met ena Jises Kraist a apasa. Jises Kraist era sipwe achocho ngeni. Iwe pwan me non ei chapter 14 non Foffor a pwan aiti ngenikich nge sipwe tonong non muun Kot ren riaffou mi chommong. Mi riaffou ren ach nukunuk. Ikenai iwe sia fokkun tested by ach nukunuk. Me nom ese pwan iei sokkun ach non ach sipwe nuku. Non ekkoch countries iwe mi weires ar nukunuk, ar faith non Jises, pwe rese nuku non Jises. Nge kich kesi nom non Merika, sipwe no fan tumunien Merika, pwan tori ach kewe islands non Chuuk, pokiten kich semi, if I were, riri ngeni Merika, iwe we live in a comfortable lifestyle, ika a comfortable. Ach sipwe tongeni finata met sipwe nukunuk non, ika finata io sipwe nuku non, ika finata io sipwe worship-ini. Iwe nge ikenai slowly, several years ago, ese pwan wor chon ar repwe eto reom, iwe ra ururuk nge, oh, I don't like the way, I don't like your business, pun en mi nuku non Jesus Christ. Oh, I don't like, I don't want schools to have prayers anymore. Oh, I don't want a faith, ika scriptures epwe nom won kinamwe non building. I want you to put it down. Several years ago, ese pwan wor ena sin, nge ikenai, slowly, a fakkun tonong kana sokkun angangen hate towards ach nukunuk. Nge Paipen mi pwan erenikich, mi pwan affata ngenikich nge people will hate you. They will hate you for my name's sake. Iei met Jesus Christ a pwan pwisin apasa. Iwe Jesus Christ, this is Jesus Christ speaking. Non ei puken Luke chapter 13. This was Jesus himself. Jesus himself said this. Not a prophet, not a teacher of the law, not even won porun ika emon soukoa ika emon fin anisi. This is Jesus himself. E apasa ei, oupwe achocho, ami oupwe tonong non ewe asam mi pwaukukkun. Ifa usuch ikenai, kich mi achocho ngeni? Kich mi take time to read his word, kich mi take time to study his word, kich mi take time ne kukkutta Kot non iotek, kich mi awora ach fansoun ne strive, non fosun Merika, kapas achocho era strive. Are we striving to enter into the narrow gate? Ena asam mi pwaukukkun, iwe mi weires an emon epwe tongeni tonong non. Ina pwata Paul a ereni ekkana aramas non fansoun era nge repwe tonong non riaffou mi watte, pokiten mi riri ngeni usun met Jesus Christ a apasa, ese wei, ese mecheres. Iwe ika pun you're living in a comfortable lifestyle. Ika pun en mi nonnom non ei fonufan nge ese wor sokkun sossot mi toruk. Ese wor sokkun riaffou mi toruk pokiten om faith. Ese wor sokkun sossot mi toruk pokiten om faith non Jesus. Ese wor sokkun riaffou mi toruk pokiten om faith non Jesus Christ. Ese wor sokkun temptation, sokkun aramas ar oputen pokiten om faith. Iwe, I have to tell, we live in a time now where that kind of ach nukunuk non Jesus a tongeni an epwe put to the test, ika a tongeni an epwe sipwe tonong non sokkun sossot mi riaffou ika pokiten ei fansoun sia nonnom non. Iwe, I encourage you, if your life, ika pun manauom mi chok comfortable, nge ka call yourself a Christian, iwe, I encourage you to look deeper. I encourage you, om kopwe fori met verse a apasa, sipwe achocho. Sipwe achocho. Sipwe achocho, okay. Ngang upwe share kukkun testimony. I have been sharing the gospel online, in person. Iwe so far in person, iwe ese wor emon epwe tongeni, ese wor emon mi pwan, ifa ewe, fiu ngeniei ika okkouna ika say some kind of bad things about met ngang mi apasa non ai nukunuk non Jesus Christ. However, online, pokiten mi fakkun chommong aramas re mi come across, re mi tongeni ar repwe kuna ach kei video ika ach kei aninis non Paipen. Iwe online iwe a chommong aramas re mi okkouna ei, a chommong aramas ir mi, ifa ewe, era nge ika chon Merika, I'm not talking about chon Chuuk, me a pwan wor chon Chuuk re mi okkouna ei nge kon ie chon Merika iwe re mi fakkun okkouna me fiti death threats. Ra mo nge era nge ika mi karoto ngang mi tongeni pwe chok niuokunuk iei. Ika mi kennam non ei city ika non ei sopun ei, iwe ngang mi tongeni pwe fiukunuk iei chok. I've received those kind of, ifa ewe, kapas. Esap ren met, nge ren I share a truth non Jesus Christ. Pokiten I share a faith non Jesus Christ. Iwe, I'm not saying nge kopwe chok tou nge ka start trouble anywhere you go. No, that's not what I'm saying. I'm saying is sipwe achocho ngeni ach sipwe nengeni manauen ach souneng ikenai and see where you stand. Are you just living very comfortably non ekkei fansoun? Or are you striving to enter into the narrow gate? Are you, en mi achocho ngeni om kopwe tongeni tonong non ei asam mi pwaukukkun? Paipen era chommong aramas re mi sotuni ar repwe tonong non, nge resap tongeni. Ai nuku ekkana resap tongeni ar repwe tonong non, rese achocho ngeni. Ese wor manauen achocho ngeni. Ese wor manauen striving. Ese wor manauen kutta Kot. Ese wor manauen iotek. Ese wor manauen nuokus Kot. Ese wor manauen kutta met sokkun Kot mi pwapwaiti. Ese wor manauen imuno seni ei fonufan nge separate yourself unto the Lord. Ese wor manauen manaueni manauen pin usun met Kot mi aiti ngenikich sipwe fori. Ika, again, ngang upwe apochokuna ngenikich. Jesus Christ a era sia tongeni chok kuna manau ika pwe sipwe achocho ngeni. Achocho ngeni met? Ne fori uwan emon mi nukunuk non Jesus Christ. Pun emon mi apasa mi nuku non Jesus Christ, mi wor uwan. Mi wor uwan ach nukunuk non Jesus Christ. Ika pwe ese wor uwan om na nukunuk, iwe I encourage you to look again and really strive. Om kopwe kutta Kot, om kopwe sinei Jesus, om kopwe nuku Jesus, the real Jesus, the Jesus of the Bible, not the Jesus that fonufan ra forata, ewe Jesus mi chok mecheres, ewe Jesus mi chok easy. No, the Bible is very clear. Non met mi apasa fan iten ach Samon Jesus Christ mi weires ne carry the cross. And we, ika pwe kich souneng, ika pwe sia mi fakkun tapweno mwirin the Jesus of the Bible, iwe kich sipwe pwan mefi sokkun weires mi, it will cost us something. Usun chok Jesus Christ mi cost his own life nupwen a nonnom won fonufan. It will also cost you, cost me something. Non ach tapweno mwirin Jesus. Ika pwe kese achocho ngeni, usun met Paipen a apasa, iwe it won't cost you anything. Iwe ina sipwe nom non ei verse. Chommong aramas ra sotuni ar repwe tonong non ei asam mi pwaukukkun, nge resap tongeni. So I encourage you today, encourage myself, sipwe fakkun strive and look at ourselves today, ika pwisin evaluate-ini manauach, manauen ach souneng. Kich mi achocho ngeni, kich mi strive, kich mi kutta Kot, kich mi fori, it doesn't, it cost us something non ach faith. Because if it doesn't, then we need to reevaluate manauen ach souneng ikenai. I love you guys. Kinisou ren kapasen Kot mi anisikich. In Jesus' name, may it bless you as it blessed me.